ሰኒ ምያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል፣ ምን አስመረ ለመርከዙ ራድዮ ክርን ገቢል ሰላማትነ እንዴ እንቀድም፣ እግል ዮም ምዕል ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለሀለ አክባር ቀደም እንቀድም እልኩም። ሰልፍ ለዐባይ ርእሱ። ዮም ዓመት ዲብ አቅሊም ዐንሰበ እበ ለዐለት ከረም ቀዚር፣ ለትነዘመ መባደረት ወመዳላይ ሐረስቶት እተ ክምስልሁመ መታብዐት ሰብ መቅደረት ሐርስ፣ እተይ ምስል ለሐልፈ ሰነት ዲብ ልትረኤ ብዕጹፍ ክምሰል ዐበ ዲበ ለገአ እጅትማዕ ሸርሐ። እት ምዴርየት ደቀምሐሬ እግል መደት ረያም ግምጪት ለዐለት 25 ኪሎ ሜትር ለሪመ ገበይ ውጡሕ ሸዐብ እበ ለነስአ መባደረት ሰኔት። ስልሓም አልሸባብ ናይ ሶማል ዲብ መንጠቀት ላሙ ኬንያ ዲብ ለሀለ ዴሽ ኬንያ ወአሜሪካ ለልትነፍዖ እቡ መዐስከር ቅዋት በሐር ህጁም ወደው። እት መዲነት ጠራብልስ ሊብያ ዲብ ለሀለ መርከዝ ተድሪብ እበ ለገአ ለከፍ ጥያራት ሐርብ መብዝሖም ሐዳይስ ክምሰልቶም ለሸርሐው ሐድ 30 ነፈር ክምሰል ቀተለው ተአመረ። እት ቅብለት ምውዳቅ ጸሓይ ቡርኪናፋሶ ዲብ አውቶቡስ መዋሰላት ሸዐብ እበ ለገአ እንፍጃር 14 ነፈር ሞተው። ለርእስ አክባር ቱ፣ አክባር እብ ተፍሲል። ዮም ዓመት ዲብ አቅሊም ዐንሰበ እበ ለዐለት ከረም ቀዚር፣ ለትነዘመት መባደረት ወመዳላይ ሐረስቶት እተ ክምስልሁመ መታብዐት ሰብ መቅደረት ሐርስ፣ እተይ ምስል ለሐልፈ ሰነት ዲብ ልትረኤ ብዕጹፍ ክምሰል ዐበ ዲብ ዮም 3 የናይር ዲብ መዲነት ከረን ዲበ ለገአ እጅትማዕ ሸርሐ። ወኪለት ፈርዕ ሐርስ ወአርድ አሰይደ ክብራ ገብረመስቀል ዮም ዓመት እብ ጅህድ ሕበር ለትረከበ እተይ ለትመጽእ ሰነት እበ ትወቀለት እግል ልትከደም እቡ ተጃርብ ርኩብ ምኑ ክምሰል ሀለ ሸርሐት። እተ ተቅዪም እግል ሐረስቶት ለተህየበ ዲብ ኣተዮት ወከዘኖት እክል ለረከዘ መሓደራት ዶር ሰኒ ክምሰል ዐለ እግሉ፣ ዲበ መጽእ ወክድ እበ ትወቀለት ደረጀት እግል ለአተላሌ ክምሰል ወጅብመ ወደሐት። እት መትባዳል ተጃርብ ለሰደ ዲብ ሰነት 2018 ለአንበተ መድረሰት ሐረስቶት አምሮም እንደ ዐቤት ዲብ በርከት እተይ ተረት ዐባይ ክምሰል ዐለት እግላመ ተሐበረ። ሰነት 2019 ዝያድ 122 ሄክታር እግል ለዐምር ለቀድር 11 ከዛናት ነኣይሽ ዲብ ምዴርያት ከረን፣ ዔለበርዕድ፣ ዐድ ተክሌዛን፣ ሀበሮ፣ ሐጋዝ፣ ሐመልማሎ ወሐልሐል እግል ልሸቀ ክምሰል አንበተ ወለሰብዕ ክምሰል ተመው፣ ለተርፈው ህዬ ልሸቀው ክምሰል ህለው እተ ጌማም ትወደሐ። ሙሽተርከት እብ ጀሀቶም እብ ገበይ ክምክምት ለገብእ በራምጃት ሐርስ ምህም ሰበት ቱ፣ ዝያድ እግል ለአተላሌ፣ ምን ቃኑን በረ ላቱ ደወ ሐርስ እግል ልትከረዕ፣ እተ ክምሰልሁመ እግል ተዋብ ደወሪህ ውጡይ ላተ ሓለት ጀው አቅሊም ዐንሰበ እት መንፈዐት ለትውዕል እቡ አግቡይ እግል ልትባሰር ለልብል ረአይ ቀደመው። እት ውዛረት ሐርስ ጌምያይ ወዚር አሰይድ ሰመረ አምሎሶም ዲበ ቀደመየ ከሊመት፣ እተይ ሐርስ እግል ልዕቤ ናይ ኩለን ጀሃት መዓወነት ክምሰል ለአትሐዜ እንደ ሐበረ፣ ምስል ኩልየት ሐርስ ሐመልማሎ ለትገብእ መዓወነት እብ ፍንቲት መክሰባ እሙር ክምሰልቱመ ተአከደ። እት ምዴርየት ደቀምሐሬ እግል መደት ረያም ግምጪት ለዐለት 25 ኪሎ ሜትር ለሪመ ገበይ ውጡሕ ሸዐብ እበ ለነስአየ መባደረት ሰኔት። ለገበይ ውሒዝ እንዴ ተሓፈረት እግል ሐረከት መካይን ግምጪት ክምሰል ዐለት፣ ዐመሲ ወሐማይም ዲብ መአሰሳት ዓፍየት እግል ልብጽሖ ስዱድ ክምሰል ዐለ ለስካን ሸርሐው። መስኡል ለዐድ አሰይድ ተስፋይ ሐጎስ እግል ኤሪና ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ለሽቅል እብ መሻረከት ስካን ዛይደት ክምሰል ሰርገለ ሐበረ። እት እዳረት ምዴርየት ደቀምሐሬ መስኡል እዳረት ደዋይሕ አሰይድ ወልዱ ክፍሌ ህዬ፣ ሸዐብ ለነስአየ መባደረት እንዴ ሐመደ፣ ድርጊት ብዕድ እሊ ለመስል ምስዳራት እግል ልንሰእ ትፋነ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትነ፣ ለርእስ አክባር ዐድ ቱ፣ ሐቆ እለ ሐጫር መትዐደዪት አክባር ካርጅ። ስልሓም ሚሊሻ ሸባብ ናይ ሶማል ዲብ መንጠቀት ላሙ ኬንያ ዲብ ለሀለ ዴሽ ኬንያ ወአሜሪካ ለልትነፍዖ እቡ መዐስከር ቅዋት በሐር ዲብ ዮም 5 የናይር ጽቤሕ ምድር ክምሰል ሃጀመው ተአመረ። ውዛረት ድፋዕ ኬንያ ዲበ ለአፍገረቱ ሸሬሕ፣ እበ ለተሀየበ በሊስ ሻፍግ ለመዐስከር ሐን መራቀበቶም እግል ለአትወ ክምሰል ቀድረው እንደ ሐበረው፣ ለስልሓም እግል ልትነዐወ ሐምለት እት ብጉሳም ክምሰል ህለው አፍሀመት። ለውዛረት ዲበ ሸርሐ፣ ለስልሓም መከረይ ጥያራት ዐስከሪ ናይለ ቅዋት በሐር እግል ልጽበጦ ወደማር እግል ለአጅሩ እቱ ምንመ ጀረበው እንዴ ኢልትዐወቶ ክምሰል አቅበለው እንደ ሐበረት፣ አርበዕ ምነ እርሃብይን ለጤለቶም ክምሰል ቀትለው ወእበ ህጁም ለሳደፈ ነድ ሐን መራቀበት ክምሰል አተ አፍሀመት። ውካለት አክባር አሶሺየትድ ፕረስ ዲበ ለነሽረቱ ተቅሪር፣ ዲበ ሐድ 100 አንፋር ዴሽ አሜሪካ ክምሰል ዐለው ዲብ ለሸርሐ መዐስከር ቅዋት በሐር ኬንያ ለገብአ ህጁም አልሸባብ፣ ክልኤ ጥያራት ሐርብ ወክልኤ ናይ አሜሪካ ሄሊኮፕተር እተ ክምሰልሁመ ብዝሓት መካይን ድርዓት ክምሰል ነደየ ሻርሐት ህሌት። ሐሽም ስልሓም አልሸባብ እብ ጀሀቱ፣ እበ ገአ ህጁም ብዝሓም አንፋር ዴሽ ኬንያ ወአሜሪካ አረይ ክምሰል ገብአው ሸርሕ ህለው። በዐል ንሳል ናይለ ዲብ ጅቡቲ ለሀለ ዴሽ አሜሪካ ዲበ ሀበዩ ሸሬሕ፣ ለእብ አልሸባብ ክምሰል ጀሬት ለተሀደገት ደማር ምን አማን ለሬመት ክምሰል ተ ሸርሐ። ዲበ ሐልፈ ሰለስ አምዕል አስክለ ምስል ሶማል ለልትሐደድ አቅሊም ላሙ ሳፍር ለዐለት አውቶቡስ መዋሰላት ሸዐብ እበ ገአ አልሸባብ ክምሰል ወዴቱ ለሸርሐ ህጁም ሰለስ በርጌስ ክምሰል ቀተለው ወብዕዳም ክምሰል ጃርሐው ልትአመር። ለቅዋት እርሃብ እግል ልስረቶ ዐመልየት ዐስከሪት ወደ ለጸንሐት አሜሪካ፣ ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ሰነት 2017 ዲብ ሰልጠት ምን መጽኢ ወሐር እንደ አንበተ፣ ዲብ አህዳፍ እርሃብ ቅዋት ወድዮ ለዐለ ህጁም ክምሰል አደቀበዩ ተቃሪር ለአፍህሞ። እተ ሐልፈ ሰነት 2019 አሜሪካ ምነ ቀደም እለ ለዐለ ሰኖታት ለበዝሐ ክምሰልቱ ለሸርሐት ለከፍ ጣይራት ሐርብ ዲብ አህዳፍ አልሸባብ ወዴት። እሊ አልሸባብ ህጁም ለወደ ዲቡ መዐስከር ቅዋት በሐር ኬንያ ህዬ፣ ኦሮ ምነ አሜሪካ ዲብ አልሸባብ ምነ ትወድዮ ለከፍ ጥያራት ክምሰል መበገሲ ለትትነፈዕ እበ ለጸንሐት መዐስከራት ክምሰልቱ ልትሐበር። እት መዲነት ጠራብልስ ሊብያ ዲበ ሀለ መርከዝ ተድሪብ እበ ለገአ ለከፍ ጣይራት ሐርብ መብዝሖም ሐዳይስ ክምሰልቶም ለአሸርሐው ሐድ 30 ነፈር ክምሰል ቀተለው ወብዕዳም ዕልቦም ለኢተአመረ ክምሰል ጃርሐው ተሀደገ። መስኡልየትለ ዲብ ዮም 5 የናይር ጽቤሕ ምድር ለገብአ ህጁም ለረፍዐት ጀሀት ምንመ አለቡ፣ ድድ ለእብ መነዘመት ምጅልስ ቅራን ለተአመረት ሕኩመት ሊብያ ግድለ ዐስከርየት ብጉሳም ለህለው ስልሓም ለገብእ አው ለገብአ ክምሰልቱ ሸክ ክምሰል ሀለ ልትሀደግ። እብ ጀነራል ከሊፋ ሐፍተር ለልትመራሕ ዲብ ምፍጋር ጸሓይ ለዐድ ለመርከዞም ቅዋት መዲነት ጠራብልስ እግል ልጽበጦ ምን ወሬሕ አብሪል ሰነት 2019 እንደ አንበተው፣ ዲብ ሰዋትር ዴሽ ሕኩመት ሊብያ ህጁማት ወዱ ክምሰል ሀለው ልትሀደግ። ዲብ ሊብያ ክሉቅ ለሀለ መሻክል አምን ህዬ፣ ትርክ መጦር ሕኩመት ሊብያ ለበጥሮ አንፋር ዴሽ ዲብ ዐድ እግል ትእትፍርር ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐት፣ ዲብ መርሐለት ሐዳስ ዕዱይ ክምሰል ሀለ ልትሀደግ ህለ። እብሊ ህዬ ሊብያ እብ መትአታታይ ካርጅ ለትረበሸት ካልአይት ሱርያ እግል ኢትግባእ ፈርሀት ህሌት። እት ቅብለት ምውዳቅ ጸሓይ ቡርኪናፋሶ ዲብ አውቶቡስ መዋሰላት ሸዐብ እበ ለገአ እንፍጃር 14 ነፈር ክምሰል ቀተለው ወብዕዳም አርበዕ ክምሰል ጃርሐው ተሐበረ። መብዝሖም ለእረይ ናይ ሰነት ሐዳስ ዒድ ሚላድ ወዕርፎም ምስል ዐዶም እንዴ ሓለፈው ለአቀብሎ ለዐለው ደረሰ ክምሰልቶም ዲብ ልትሀደግ፣ አስክ እለ መስኡልየት ለህጁም ለረፍዐት ጀሀት አለቡ። ምናተ እርሃብይን ቅዋት ዲበ ዐድ ለወድዉ ህጁማት ወሱኩ ክምሰል ሀለው ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ ህቶም ለሀንደሰዉ እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ሰብ ሰልጠት አምን ቡርኪናፋሶ ሸርሖ። ቀደም ዒድ ሰነት ሐዳስ ለቅዋት እርሃብ ዲብ እንክር ቅብለት ለዐድ ዲበ ሀለ መዐስከር እበ ለወደዉ ህጁም 35 ነፈር ክምሰል ቀትለውመ ልትፈቀድ። ድወል መንጠቀት ሳሕል ሰሐራ እብ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ሰዳይት ማል ለትገብእ እግሉ፣ ድድለ ዲብለ መንጠቀት ለልትሐረኮ እርሃብይን ለአመመ ቅዋት ዐስከርየት እንደ አሰሰያ፣ ከድመ ምንመ ሀለየ አስክ እለ ለትረከበት ዐውቴ ክምሰል አለቡ ልትሸረሕ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትነ፣ እግል ዮም ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብለ ተመ። ምስል ለተርፈ በራምጃ መታብዐት በኪተት እትምነ እግልኩም።